Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq dèni rá tiqkvt pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 35 ciq kèní 38 ciq, 10 tut 1 ciq, 5 ciq, 6 ciq kèní 8 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu nø wamà rì nvng rvwá rì shvngbe taq tvríshì nø angmaq júrøt chø̀mrì taq shvngøt nò taq sórí muqlàng múngdàn dvbùshv̀ngkà dvsha ngò nø záyv̀ng angpv̀npv̀n dvba nòe. Vsvng loqsoqrì nø roqshú màdá we vyv̀ngrérì dø vshø̀n nø dvbvngshú màdá dvshá dvré vhǿ mò we svng angí yv̀ng bǿà rvtnø angmaq svng mvré lúngà. Wekvt angí ang koqcv́nrì svng dvkømlv́m mvzí nø gvzà luq we dvkøm vsvng mv̀ng mvlú. Wervtnø mvzí dvkøm angkàngpè svng dvkømshú dvzv́ralv́m èrøtnøng a lòe. Yesuí koqcv́n 12 pè koqatnà dá ngí mvmv́ng cáng kaq lúngdv́nglv́m nvng záyv̀ng pv̀n vrv̀m dvbán dv́nglv́m vmíng vkv́ng angmaq svng zíòe. Ya 12 pè svng dvzá rò sórí Yesuí angmaq svng yadø dvká mòe. Wv́ngzàrì dangdang gø mèdìnøngni, Samari mvrìngrì svng gø mègongnøngni, Israel rvp kèní vmàn yà ngì we vyv̀ngrérì yv́ng svng wa èdìnøng. Wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshvng bǿnøng. Zarì dèbānnøng, shìrì svng dèzunnøng, mv̀nggv́ng írì svng dèshèrnøng, cángrì èlùngnøng, dvpǿ màda èlún bǿshà rvt dvpǿ màda èzínøng wa nø vkàngpè Yesuí koqcv́nrì kaq svng gvray jórnònggùng kùngà zíò nø dvká mò weí talv́n tvlē yà ngà. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yadvng svng dvdvm nø nøngmaqò mòngkà shørshú, shvrúngshú, shvrashvra maqrì kaq svng vpǿ nø shvring laq lú ni. Vrá nø shvngø̀mré taqkèní shvngøt dvtú we dvkv́mkàrì svng gø cv́n dvgøm nø gvray ìshøt vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.